Imnanayn-nneɣ iɛzzan, merḥba yes-wen, tikkelt yaḍnin zg lbernamaj-nneɣ ma ɣa ncc ass-ad. Ku ass la ittili agid-nneɣ unbji ajdid, ass-a d yili agid-nneɣ ccaf Cibani Ḥusayn. Barakallahu fik. Merḥba yes-k g lḥelqa-nneɣ. Barakallahu fik. Ma ɣa ɣ-t-id ass-a g lwesfa n wass-a d lmaqadir-ns, ma ka ɣ-as-tini? Incallah, nsker kra lḥaǧ, incallah, iḥlawn, incallah. Lḥaǧ iḥlan. Aya, lḥaǧ iḥlawn, lḥlawa. Lḥlawa. Incallah. Ɣur-ɣ les crêpes, incallah, d lbriwat, incallah, les crêpes, a-s-nsini-k lfurma n lbriwat, lfurma n linin. Ɛmer seg wayens, incallah. Donc, ad teḥla cwi dik lbanan d lananas. Aya, dik lbanan, dik lananas, dik kulci, incallah. Matalan lmaqadir nɣa nḥtaǧa. Aya, nḥtaǧ lḥaǧ tamezwarut, bac nxdem les crêpes, nḥtaǧa s lḥlib, yan nneṣ itru lḥlib, 500 gram. Nḥtaǧa s farina, dqiq. Cḥal lfarina? 250. Ɣur-ɣ ssukar, annas yat tɣenjawt n uḥrir iɛemmren mezyan, 25 gram. Yat lɛebṛ-ns 25 gram. 25 gram. Ayen d-iqqimen, a-s-nstexdem, incallah, la sauce. Ɣur-ɣ zzbda ifsin. Zzbda ifsin. Zzbda ifsin. Ta lḥameḍ, a-s-nxdem s lqecṛa, a-s-nxdem s décoration. Ɣur-ɣ kra n tegla yedda. Iḍarra ixṣan yetna. Nsku zjijat dyaḍ-nni, incallah. Nḥtaǧ, incallah, s unnas n tegla, faxs, incallah, nwas. Annas nɛemmer, incallah, ammas. Ɣur-ɣ snat lbanan, incallah. Snat lbanan. Aya, snat lbanan, incallah. Ɣur-ɣ yat limunt. Ɣur-ɣ zzbda ur idub. Zzbda ur ifsin. Zzbda ur ifsin. Ɣur-ɣ lɛaṣir lḥamuḍ. Lḥamuḍ. Ɣur-ɣ lananas. Lananas, bḍḍebṭ, ngi awad, ɣur-ɣ ngi wayeḍ yaḍn, ngi tisɣa g lmarci. D lɛaṣir n limun. Lɛaṣir n limun, ad yili lɛaṣir n limun d lḥamuḍ. Ṣafi, lɛaṣir n limun d lḥamuḍ. Ayd-ad ɣur-ɣ illan. Allah yejɛel-as lbaraka. Mas ɣa nbdu? Aya, lḥaǧ, ad nbdu les crêpes. Incallah, les crêpes. Les crêpes timezwura, incallah, ad ɣ-nẓid lweqt. Ḥit ad trint cwiya, nitenti ad amẓent cwiya lweqt, ad qqiment bac ad rupuzant cwiya. Ad reyḥent cwiya. Ad reyḥent, aya. Waxxa, sxuf farina tamezwarut. Aya. Bas da mti yat tɣenjawt, annas ssukar. Bismillah. Meqqer. Ta nti nḥini kid tbarak Allah as meqqer. Aya, atila. Nit ɣas yect? Aya, ɣas yect. Yect. Ṣafi, baraka. Aya. Zzbda yefsin. Yes, la, iglay. Iglay. Aya. Yes, iglay. La tadkurci. Aya, tagi tamezwarut. Amellal d, aya, d uwraɣ. Ticcert. Aya. Kraḍ. Bɣiɣ nzid-as lḥlib. Lḥlib. Aya, nzid-as lḥlib. Yeɛni lḥlib kullu? Lḥlib kullu. Lḥlib kullu. Ay xo, lḥlib kullu. Ara lqaṣaṣ ya. Kemmli, ṣafi. Tamɛalqt. Ih, blati. Tnawi tnawi. Ata xelṭi miḥ, asa nxelṭ s lfouet, kulci. Ata nxelṭ s lmiksur. Aya, s lmiksur, incallah. Lmiksur? Aya. Zaki. Ha lmiksur ira ḍḍu. Ahwilna. Aya, ṣafi, miksa kulci. Asina, asi, asi, asina. Udi. Udi. Zzbda, zzbda ifsin. Ifsin. Wama gna yudi atna udi ḥerran, ya. Ay nnas iqdem iɣleq. Ṣafi, ad as-nzid ca? Ṣafi. Baraka. Ṣafi. Baraka ɣif-s. Baraka ɣif-s. Asneksewa. Amu tenniḍ ad tt-naǧǧ a treyḥ cwi. Iye. Asneksewa s izdal. Asneksewa, asneksewa. Iye. Tezdi wansa. Iye. Ṣafi. Ad tt-naǧǧ. Ad treyḥ cwiya. Ad treyḥ cwiya xef lxaḍer-nnes. Ahat aya. Ad nḥtaǧ, incallah, s lbanan. Atina. Hada lmaqadir. Ayyih, lmaqadir. Ma ka ɣa nsni wass-a? Incallah, wad ɣa t-nekkes ifrki, incallah. Nbbi-t nneṣ ṭrifat mezyan, nbbi wala sada. Lakin, incallah, lmeqli, d imiḥ n lḥameḍ, d imiḥ n ssukar, incallah. Lwki. Ayyih. Waxxa. Cɛel lbuṭa hna. Meqla, tsni-n kta. Ayyih. Ada ncɛel-aɣ lbuṭa, samḥ, ada ncɛel-aɣ lbuṭa. Cḥal ra ɣa kkin? Cḥal lweqt? Teqriban 7 dqayq, 8 dqayq, 7, ṣafi. 8, 7 dqayq, 8 dqayq. As niji had lmeqla hakenni. Meẓẓin cwi? Iyeh, la, ta ṣafi. Atina, wajaɛ ci baraka. As nbbi ṭrufat meẓẓan. Nbbi ṭrufat meẓẓan, incallah. Ani qdir ani lfakiya yaḍnin? Ad nig lfriz. Lfriz, ta as llan, nig lmecmac. Amma lfriz ad izayd llun nta azeggaɣ. Llun nta azeggaɣ. Iyeh, llun nta azeggaɣ. Amma lweqt-ad neqder tir fik, tbarak Allah, useggas. Lweqt-ad lwasayl, lla lfriz iɛedda. Kulci lḥemdu lillah mujud. Aya, dak had lpisa, nadji kter fin kada. A nzri s lbanan. Lbanan ta ci cwiya dayman xeṣṣ-k tdir lqecrat-nnes bac ad ur imẓalan ci cwiya. Aywa. Lxeccan. Asi-k imiḥ lḥameḍ. Hani kan nxellu sada. Banan d lananas, ayyih. Nzayd ɣif-s cwi n ssukar. Ayyih, ɣir cwi n ssukar. Nezri-tt. Ayyih. Terɣi cwiya. Ayyih, cɛel lbuṭa ibɣi lilan susiya. Tak. أيه، شعلتيت. ها، عطينا. صافي، زيد، بلاتي. إيه، صافي، عطينا. باركا. صافي، هذا أنا نصيد إن شاء الله كل هذا. واخا. هذه راه غادي يكسر البنان؟ أيه، غادي يكسر البنان. هادشي المعلقة. مزيان. هات. زايداس يان إيميح ن شوية الزبدة. الزبدة. خصك تنرزم يان إيميح ن الزبدة. نرزم. زايداس يان إيميح ياض. الزبدة. زايداس يان إيميح ياض. زايد البنان. أيوة. زايد الأناناس. الأناناس. أيه. نزيد الأناناس. نزايداس إيمشي. بسم الله. صافي. صافي، الله يعطيك الصحة. بسم الله. تفسي شوية ن الزبدة. ما عنديش. ديت عسل تكشلون، زكاغ شوي. هذاك تعسل. اللون ذهبي شي شوية، تعسل، السكر نس يعسل. زايداس غير تنقيات، تغنجاوت ن القهوة ن الحامض، العصير، درت نتو، قلت سدا. هتنزيد انت. هات نزايداس، تحضرت إن شاء الله. غير تزايد الحامض واسا، ما تستويش. زيد الحامض، داك صافي. صافي؟ صافي. ها. الحامض، إيه. هاد راه يمشي لينا. بسم الله. الوقت دغي إن شاء الله. أسكت إن شاء الله، كيف كنت إن شاء الله، les crêpes بداني تنسي. تسنوي هاد غرم المقلة دينا يزدان، أو يات المقلة، تما في اللاويس. الله يرضي عليك. إيه، هاتينا. التنيدة. بلاتي. غير المقلة شي شوية، يخصها اد يكتنوي. أسيد les crêpes. خصها تدهن شوية. خصها تدهن مرة مرة. يان أوطريف ن الزبدة، يان أوطريف أمزان شي شوية. هاني سيمكي ندهنت. حمور تنض. أيه. أسيك زين، عاد نسخو أفلاس إن شاء الله، إن شاء الله les crêpes. Les crêpes. صافي؟ هاتسني بعدا، يكتطرق دغيا إن شاء الله. صافي، تنا يمكن هاد تنوا واقيلا، صافي، غير صافي، كستيد. تكسر. كستيد صافي، تنوا تنا. باركا. حسيت تصد دوري. هذه اختها دوازة. حتى نهضر إن شاء الله. صافي. هي صافي، داك les crêpes. أنا نبدا إن شاء الله تسنوي les crêpes. عطينا. أيه. أسيد أغنجا الله يرضي عليك. أيه. لا، تنحرك شي شوية. تشطر. أنا غير شوي ن الزبدة. يان إيميح ن الزبدة. هاد تغنجاوت. هاد البانسو أمزوار. شي معلقة تامزانت. هاد المعلقة تامزانت. هي غير يان إيميح. إيه، باركا. صافي، دغي تنكسد هدا. صافي. كيتصفيها. تعقد شوية. يعقد شي شوية. راك صافي، هذا تحلى، كان إيمشي دا. بلا كنت إلا وني تيزري الغربال. تيزري الغربال. أييه، ما ربي ديك الزريعة. ديك الزريعة أو تتصوزيا. بسم الله. ياسي إيمشي. صورت شوية. خصها اد أور تزور بزاف هنشنا. خصها إيمشي شي شوية. حتى هنا. دور التيت صافي. أييه. هذاك دا زيت بدو تينوي الطروفة. هذيك الطروفة. دا زيت بدو تينوي الطروفة. لا تكفي مرة ليك، خير، لا تكون مرة. تلايت داستيك سويضة، الكاردون، داستيك الطروفة لنا. درت نغد كان دان. بقى شوية زك يديسان. أييه. إلي نتي داغ نكشط. أو ديت نسي، ولكن هو دغيا شوا، دي وجدنا تكس الطروفات كلوتن. هادو نتقل حاجة ن الحديد، الحاجة ن الحديد صور تزيد. ها نمشي لنا. هاني دا الطروفات كسن كلوتن. صافي. هدا ياسين سحر كيمشي، هدا ينك تتمشتاي، اتحلم، رجع شي باركا. اسني كيمشي. اسنقل صدورت. أيه. ما تكوز أيه. س ياضنين. س الجهت ياضنين. صافي، إيمشي. اتنقل الجهت ياضن، خص اد أور تزور تنشنا. صورت كشا بزاف، غاس شوي، غاس صافي، صافي، غير شوي، باش طنز العمارت وصافي. هي عندنا ذاك الطبسيل، اتنسين سير سديكس. اتنسين. اتنسين هي. كسواتني. هي. هي، سرستي الطبسيل، دي معاونة. صافي، حتى هنا. هي، زي السي شوية السبات. الزبدة، اللوح، شوية الزبدة. كسي شي شوية. غنبداو. صافي. صافي. صافي، الزبدة تفسي. أيه. صافي. غادي غنكفي السنان. إلي بسم الله. بسم الله. الله يرضي عليك. إيمشي لنا. زيد، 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 زيد. صح. سيرتي صافي البوطة. الشاف الحسين، la crêpe تانگاروت. أييه، صافي، راه متكسر. سمحت، أطرغها شي شوية. أييه. تبارك الله. صافي. صافي، تحمر. تبارك الله، تحمر. صافي، كلشي راه كيتوجد. إلا وليتي تقدم directement شي داسي، ولكن لا، لا، تنعمر. تنعمر إن شاء الله. أراد المقلة لنا. نشعل البوطة. اييه، نشعل البوطة. ما عندك سنيني؟ أسني. راني ديك السكر. السكر. اييه، السكر. يات 4 د المعالق ن السكر ديال السين. 4. اييه، بسم الله، يات. سين. هاد. باركا يخرطوك. باركا. رجع شي باركا. اييه. اثنين. أس نزايد الحامض. الحامض. اييه. تزايد غير قيمة؟ الحامض كلشي. اييه، الحامض كلشي. واخا ديكس تلا الزريعة، ماشي مشكل، صرت نتلسى. العصير. هادشي كله؟ قلت تقريبًا يان الكاس، باركا. هكا؟ اييه، باركا. صرت نكمل ياس. صافي، ما غنزيد والو. اييه، صرت نكمل ياس. Donc، اين خف نكون، اين خف نكون إن شاء الله، اين نحشو إن شاء الله la sauce لنا، اين خف نكون. انا نعدل، الى بغيو سياضنين، نمينا إن شاء الله سكوا ينسو. خصنا نمينا نعدل بعدا، اتي سايا. تين البنان. هاد هكا. انا تشدت رغوشي. اتسنجت، داين عديل. مكني، اييه. انا عدني تعمر لينين. سنختي البريوات، تدختي لينين. بسم الله. عاود هذيك تعمرها. Iyeh, aha, ɛad sidna, llah irḍi ɛlik. Hadci rah sauce tomate nsawd. Iyeh, zirt imiḥ, zirt. Mzyan. Amuya? Iyeh, zid, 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 zid. Tbark llah ɛlik. Ad tẓin tbark llah. Mɛa ddikur nstnnaw ci cwiya. Tẓin. Tbqa cwiya. Iyeh. Rriḥt n lḥamḍ. Iyeh, rriḥt n lḥamḍ, rriḥt n lḥamḍ tdxl f tḥla. Ṣafi, u ttṣẓi, llah irḍi ɛlik. Ṣafi. Ha huwa ttṣẓya. Sir t s da. Ṣafi, baraka. A nasi dɣi tahda. Ad as nḥukk ci cwiya flla. Hatin ixṣṣa-na flla witna. Imci. Bismillah. Qcrt nns a tmrir cwiya, da as tuc nnkha u ... zayda. Tnwa ur da ttbayan. Ixṣṣa a tqqim ci cwiya, mc tnwa ci cwiya kigan, da tsmur yaɛni ur a ttbayan. Imma xlli ɣur tinniya timzgura d sskar, tjd lli iqwa cwiya. Iyeh, is tnwa, is tnwa bzzaf, da trxu ur a ttbayan. Ixṣṣa a tkun tqqim ci cwiya ttbayan. Ṣafi, lmadaq nns, tkks lmrura ci cwiya d tqqim. Ṣafi. Ṣafi. Ad t nsir ci cwiya s da. Bismillah. S ṭṭariqa ddaɣ nniya, ntgg imk-ya. Ṣafi. Ng as i ljas yaḍnin. Nasi t. Ṣafi. Iyeh. Nasi t s da, ad t nbbi s lmus. Iyeh, ad t nbbi s lmus. Imci. Ṣafi. Tst iga imci. Hadik s lmqṣ bac ad ttbayan. Tst iga imci da. Tṣdurt. Iyeh, s ṭṭrf. Tgadda lɛbar nna da yili da. Ad iɛdl, iyeh. Tgadda. Niy as imci. Ma xlli ur da tɛmmir s unniya g wagnsu. Ad tṣdurt, ad tnnurẓm, ad tɛmmr bzzaf. Ixṣṣa cckl kullu ad imẓiy ci cwiya cckl. Iyeh. Niy as imci. Niy as imci daɣn. Niy as imci n lmundit. Mn lbriwat. Nawḍn. Bac ad yamẓ cckl, yaɛni tkksi dan ṭrufat. Tkks as imci. Ṣafi. Han tamzwarut, in ca llah. Nzri s tis snat. Am win niya i tmzgarut. Ad t nig i tis snat. Njmɛ imci, njmɛ sẓya. Ixṣṣa cwi n ṭṭariqa, ɣas yan ṭṭariqa, afus ad ixfif cwi, ṣafi. Ad ixfif, ṣafi. Hat sya. Ṣafi. Nzid s tiḍ iḍni. Nzid ad imci ṭabɛan. Ad tiy as xf snat, dayman g la sauce. Nzid imci, bac tqṭṭr ci cwiya. Tbbit mnaṣa. Iyeh. Tin ṭṭariqa twhn, ur tṣɛib ca. La, twhn, ur tṣɛib ca. Twhn. Yallah, ɛdl itn-a. Dayra. Bbi as ci cwiya imci. Yallah sir, jmɛ att as. اييه، ما عندي ما يتسال. Hat nwara ɣir hakka. Tbark llah ɛlik, ṣafi. Ṣafi, tiwḍ, twṣl. Yah. Bixa. Iyeh, bla mrsl nna d iqqimn. Ṣafi, iqdr tsmttan yaḍnin. Hak tiftin usin-k. Ma ɛndi ma ytsal. Hat, ɛla asas tiḍ yaḍnin, iyeh. Tanggarut. Iyeh. Tbbi, ixṣṣa. Tbark llah, ma ɛndi ma ytsal. Tbark llah, ṣafi. Nddu s dressage nnk g ṭṭbsil. Dik ṣṣuṣiya. Rah ṭṭbsil twaṣl mɛa sin. Iyeh, sauce mzwaru. Mzyan. Iyeh. Ljiha zwara mzwaru, baɛda ntta d amzwaru, ɛad nɛayd s winna. Wad, as nbbi ci cwiya. Zgidi sn. Iyeh, as ntiy yat lfurma ovale. Ha cwi. Iyeh, s tsis. Nsrs la. Iyeh, dima qalu lna ddikurasyun da ttinin ur da ttṣnɛ ṭṭrf n ṭṭbsil. Ixṣṣa ad yiri g wammas. Iyeh. Ad tbqa cwi mzyan. Iyeh. Nzid as sya tiyyaḍ, min. Ad asi imci. Ad ci cwiya décoration. Nasi taɣnjawt. Ad as nzayd cwi n. Iyeh, cwiya la sauce, cwiya la sauce s uguflla. Ɣas a tc cwi lmenḍer, tc cwi, ci cwiya n lmenḍer. Cwi nnkha. Lḥamḍ dik ssila, lḥamḍ nḥukka g tinira. Had baraka iṣḥa. Zayd as yan imiḥ la fraise, dan lḥcma s njik nsu. Nɛmmr dik sayna, iyeh. Tni ad tzayn cwi. Hak zina, ɣan imik iṭṭrf imci. Ṣafi. Ṣafi. Iyeh. Ɣir briwat? Lbriwat. Ixṣṣa nzri, ntwsin sẓya. Nzri s lbriwat. Bismillah. Iksem zurt da. Isnad. Iga s yiwet taẓya yaḍn. Iga s yiwet taẓya. Ṣafi. Ṣafi. Nzri s llimun. Llimun ad tgad, ad tgad ddikur. S uguflla in ca llah. Ɣas s uguflla. Iye. Isdidn cwi. Trancat isdidn. Trancat isdidn. Zri s wis sin s taẓya. Wis sin. Iye. As nṭṭrnc lḥamḍ. Am win niyya i llimun. Iye, am win as niyya i llimun. Ɣas ad nzeyyen cwi, ad ilin sin idellun. Sin idellun. Iye. Ar kraḍ, llah ijɛl ci baraka. Iye, as nbbi ci cwiya, ci cwiya tḍur. Ad tisdid nta cwi. Ad tisdid. Ḥma tiyya am tin n yagli. Iye. Skr imk-ya. Lwesfa d wass-a tẓir nttat. Txurf cwi xf unniya qbel. Txurf ci cwiya. Lḥlwa d lkrib dan tẓirnin. Iṣḥa. Nzewwq-tnin cwi n lḥamḍ, cwi n llimun, ḥma ad ucin lmenḍer ixurf cwi. Aye, iṣḥa. Bark llah ɛlik. Bark llah fik. Lwesfa tẓir, ntmenna imnanayn-nnex iɛzzan ad tiyyin ɣir-sen, g tiddar-nsen. Ɛṭnt nṣaḥa. Ntcekkaṛ, ad tili dagi dnɣ g lwesfa iḍn in ca llah. In ca llah.